އާދެ، މަތިން ތިޔަ ފެންނަ މަންޒަރުތަކަކީ މީމު އަތޮޅުގެ މުލަކުގެ ހިތްގައިމު މަންޒަރުތަކެއް. މަތިން ބަލާއިރުގަ ގޭގެ ފުރާޅުތަކަށްވުރެ ގިނައިން ފެހިކަން ގަދަ ގަސްތައް ފެންނަނީ. އެއާއެކީގަ މިރަށުގެ ހިތްގައިމުކަން ބޮޑުވެގެން ދަނީ. މިރަށުގެ ހާއްސަ ސިފަތަކުގެ ތެރެއިން އެއްކަމެއް، ކޮންމެ ގެއެއްގަވެސް މަދުވެގެން އެއް އަނބުގަސް ހުރުން. މަތިން ބަލާއިރު ގިނައިން އެ ފެންނަ ގަސްތަކަކީ އަނބުގަސްތައް. އާދެ، ކޮންމެއަކަސް އެ ވާހަކައެއް ނޫން ދައްކަން މިއުޅެނީކީ. އެއަށްވުރެ މާ ސަޅި ވާހަކައެއް، މާ އުފާވެރި ވާހަކައެއް، އަދި އެއަށްވުރެ މާ ޝައުގުވެރި ވާހަކައެއްގެ ތެރެއަށް މި ދަތުރުގަ، މުލަކަށް މި ކުރި ދަތުރުގެ ތެރޭގަ އަޅުގަނޑު ދައްކަން މިއުޅޭ ވާހަކައަކީ ޕްލާސްޓިކާ ދެކޮޅަށް ކުރެވޭ މަސައްކަތްތަކެއްގެ ވާހަކަ. ލަނޑުދަނޑިތަކެއް ކަނޑައެޅިގެން އަމާޒުތަކަކަށް ވާސިލުވުމަށްޓަކާ ކުރެވޭ މުހިއްމު މަސައްކަތްތަކެއްގެ ވާހަކަ. ކައުންސިލް، ސްކޫލް، ކްލަބް ޖަމިއްޔާތައް ގުޅިގެން ކުރެވޭ މުހިއްމު މަސައްކަތްތަކެއްގެ ތެރެއިން ރަށުގެ މުހިއްމު މަސައްކަތްތަކުގެ އެއް ބައިވެރިއެއް އަދި ޖަމިއްޔާއެއް. އަދި ރަށުގެ ޖަމިއްޔާތަކުގެ ތެރެއިން ކޮމިއުނިޓީ އެމްޕަވަރމަންޓް ލިންކޭޖް ސެލް، އަދި ޖަމިއްޔާގެ މުހިއްމު މަސައްކަތްތަކެއްގެ ވާހަކަ. ހަމައެކަނި ޖަމިއްޔާގެ މަސައްކަތްތަކެއް ނޫން، ކައުންސިލާ އަދި އެހެންވެސް ފަރާތްތަކާއެކީގަ ގުޅި ލާމެހިގެން ކުރެވޭ މުހިއްމު މަސައްކަތްތަކެއް. 2026 ވަނަ އަހަރު ނިމިގެން ދާއިރުގަ މިރަށަކީ ޕްލާސްޓިކާ ދުރު، ނޫނިޔާ ޕްލާސްޓިކު އެއްފަހަރު ބޭނުންކޮށްފަ އެއްލާލެވޭ ޕްލާސްޓިކު ބޭނުން ނުކުރާ ރަށެއްގެ ގޮތުގަ ހެދުމަށްޓަކާ ކުރެވޭ މުހިއްމު ވަރުގަދަ މަސައްކަތްތަކެއްގެ ވާހަކަ. އެ މަސައްކަތްތަކުގެ ވަރަށް ގިނަ ފިޔަވަހިތަކެއް މިހިސާބަށް އައިއިރު މިވަނީ ނިމިފަ. ވަރަށް ޝައުގުވެރި ވާހަކަޔަކަށް، ވަރަށް ޝައުގުވެރި ކަންތައްތަކަކަށް އަޅުގަނޑަށް ފާހަގަކުރެވުނީ. މިވަގުތު މިރަށަށް ބަލާއިރުގަ ބާޒާރު ކުރުމަށްޓަކާ ޕްލާސްޓިކް ކޮތަޅު ގާތްގަނޑަކަށް ދޫކޮށްލައިފި. ކޮންމެ ގެޔަކަށް ޖަމިއްޔާގެ ފަރާތުން ކޮތަޅު، ބާޒާރު ކުރަން ބޭނުން ކުރާ ކޮތަޅު މިވަނީ ފޯރުކޮށްދީފަ. އެއާއެކީގަ ފެނަށް މިއައި ބަދަލަކީ އެންމެ ޝައުގުވެރި ވާހަކަ. ފެނުގެ އަގަށް އަދި ހަމައެއާއެކީގަ ޕްލާސްޓިކް ފުޅި ދޫކޮށް، ބިއްލޫރި ފުޅިޔާ އަދި މިނަރަލް މި ގަންނަން ނުޖެހި ފެން ލިބޭނެ ނިޒާމެއް ސެލް މެދުވެރިކޮށް ގާއިމްވެގެން ދިޔަ ދިޔުމުގެ ވާހަކަ ދައްކަން މިއުޅެނީ. އަދި އެ ހިސާބަށް ދިޔުމަށްޓަކާ ކުރެވުނު މުހިއްމު މަސައްކަތްތަކުގެ ވާހަކަ އަދި މިހިސާބުން ނިންމާނުލާ ކުރިއަށް އަޅަންހުރި މުހިއްމު ފިޔަވަޅުތަކުގެ ވާހަކައަށް އަޅުގަނޑު މިދަތުރުގެ ތެރެއިން މި އަލިއަޅުވާލަނީ. އެއްފަހަރު ބޭނުންކުރުމަށްފަހު އުކާލެވޭ ޕްލާސްޓިކާ ދެކޮޅަށް މީމު މުލަކުން ކުރަމުންދާ ދަތުރުގެ ވާހަކަ މި ފަށަނީ 2022 ވަނަ އަހަރު ކައުންސިލުން ނިންމެވި ނިންމެވުމާ ހަމައިން. މުލަކު ސްކޫލްގެ ހޯލުގަ ދަރިވަރުންގެ ކުރިމަތީގަ ބޭއްވެވި ކައުންސިލް ބައްދަލުވުމުގަ އެ ކައުންސިލުން ފާސްކުރެއްވީ ވަރަށް މުހިއްމު ގަރާރެއް. މިއަދު ކުރަމުންދާ މަސައްކަތްތައް ބިނާވެފަ ވަނީ އެ ގަރާރުގެ މައްޗަށް. އެއީ 2026 ވަނަ އަހަރު ނިމޭއިރު، މިރަށް މީމު މުލަކަކީ ސިންގަލް ޔޫޒް ޕްލާސްޓިކް ނުވަތަ އެއްފަހަރު ބޭނުންކުރުމަށްފަހު އުކާލެވޭ ޕްލާސްޓިކު ބޭނުން ނުކުރާ ރަށަކަށް ހެދުމުގެ ގަރާރު. އެ މުހިއްމު ގަރާރު ސްކޫލްގަ ސްކޫލް ދަރިވަރުންގެ ކުރިމަތީގަ ފާސްކުރުމަކީވެސް ކައުންސިލުން އެކަމަށް އޮތް ސީރިއަސްކަމާ ދޭ އަހައްމިއްޔަތުގެ ހެއްކެއް. އަޅުމެންގެ އެންމެ ބޮޑު އަމާޒަކަށް ވެފަ މިއޮތީ އަޅުމެންގެ ތައުލީމް ހާސިލް ކުރާ ކުދިން މިކަމުގެ ތެރެއަށް ބޮޑަށް ވައްދާ، އެންމެ އަޅުމެންގެ އެންމެ ކުޑަ ޖީލުން ފެށިގެން ވެސް އެންމެ ދުވަސްވީ މީހާ ހަމަޔަށް ވެސް މި ޕްލާސްޓިކުގެ ހުރި ނުރައްކާތެރިކަން ކިޔާދީ، އަޅުމެން މިކަމުން ސަލާމަތްވާން ހަމަ މި ކުރާ މަސައްކަތްތައް އެބޭފުޅުންނަށް ކިޔާދީ، އެކަމަށް އެންމެ ހޭލުންތެރި ރައްޔިތުންތަކެއް ދިރިއުޅޭ ރަށުގެ ގޮތުގަ ހަމަ މުލައް ކަނޑައެޅި. ކައުންސިލް ރައީސް އަހުމަދު ޖަމާލް ވިދާޅުވީ، ސިންގަލް ޔޫޒް ޕްލާސްޓިކާ ދެކޮޅަށް ކުރާ މަސައްކަތުގަ ސްކޫލްތަކުގެ ދަރިވަރުންގެ އިތުރުން ކްލަބް ޖަމިއްޔާތަކުގެ ދައުރު ވަރަށް ބޮޑު ކަމަށް. އެގޮތުން ކައުންސިލްގެ ނިންމެވުން ތަންފީޒު ކުރުމުގަ ކޮމިއުނިޓީ އެމްޕަވަރމަންޓް ލިންކޭޖް ސެލްއަކީ އެންމެ މުހިއްމު އެއް ބައިވެރިޔާކަން އޭނާ ފާހަގަކުރެއްވި. މުލަކަކީ ސިންގަލް ޔޫޒް ޕްލާސްޓިކު ބޭނުން ނުކުރާ ރަށަކަށް ހެދުމުގެ ތަސައްވަރަށް ވާސިލުވުމުގެ މަސައްކަތުގަ ސެލްއަކީ ހަގީގަތުގަވެސް އެންމެ ބޮޑު ބައިވެރިޔާ. ސެލްގެ ޗެއާމަން މުޙައްމަދު ލަތީފް ވިދާޅުވީ، އެ ޖަމިއްޔާގެ ޕްލީޒް ޕްރޮޖެކްޓަކީ ސީދާ އެ އަމާޒަށް ވާސިލް ކޮށްދޭ ޕްރޮޖެކްޓެއް ކަމަށް. މީ ސަކެޕްއާ ޔުނޮޕްސް އަދި ވޯލްޑް ބޭންކުގެ އެހީތެރިކަމާއެކު ސެލްއުން ކުރިޔަށްގެންދާ ބޮޑު އެހާމެ މުހިއްމު މަޝްރޫއެއް. ސްކޫލާ ކައުންސިލާ ގުޅިގެން ކުރިޔަށްގެންދާ މަޝްރޫއުގެ ފެށުމަކީ ކައުންސިލްގެ ގަރާރު. ކައުންސިލުން ވެސް ނިންމުމެއް ނިންމަވާފަ މިއޮތީ 2026 ވަނަ އަހަރަކީ މުލައް، މި 2026 ވަނަ އަހަރު މުލައް ސިންގަލް ޔޫސް ޕްލާސްޓިކް ބޭނުން ނުކުރާ ރަށަކަށް ހެދުން. އެގޮތަށް ބޭފުޅުން މި ފާސްކޮށްފައި ގަރާރުގަ ވާގޮތަށް އަޅުމެން ވެސް މަދަނީ ޖަމިއްޔާތަކުން މި މަސައްކަތް ކުރަނީ ކައުންސިލުގެ އެ ގަރާރާ އެއްގޮތަށް މުލައް ހަމަ އެ މަގަށް ގެންދެވޭތޯ. އެހެންވީމަ އަޅުމެންނަށް މިކަން ކުރިއަށް ގެންދިއުމުގަ ވަކިން ހާއްސަކޮށް މުލައް ކައުންސިލުގެ ފަރާތުން ލިބޭ އެހީތެރިކަން ވަރަށް ބޮޑަށް ފާހަގަކުރަން. މަސައްކަތުގަ ސެލްއުން މިހާރުވަނީ ވަރަށް ބޮޑެތި ކުރިއެރުންތަކެއް ހޯދާފަ. ރައްޔިތުންގެ އިތުބާރު ކަށަވަރުކޮށްފަ. މުލަކުގެ 99% ގޭބީސީތަކުގަ މިހާރުވަނީ ޕިއުރިފިކޭޝަން މެޝިން ހަރުކޮށްފަ. އެ ގެތަކުގަ ބޭނުންކުރުމަށް ބިއްލޫރި ފުޅި ހަދިޔާކޮށް، ގޭބީސީތަކުން ދަނީ ބޭނުންކުރަމުން. އޭގެ ނަތީޖާއެއްގެ ގޮތުން، ގޭބީސީތަކުން ފެނަށް ކުރާ ހަރަދު އެތައް ގުނައެއް ކުޑަވެއްޖެ. ފުޅީގަ ބަންދުކުރި ފެނުގެ ބަދަލުގަ މިހާރު ފިލްޓަރ ފެން ބޭނުންކުރަމުންދާ ސާޖިދާ ހުސެން ބުނީ، ސެލްގެ އެހީތެރިކަމާއެކު ފެނުގެ ހަރަދު ކުޑަވެ ވަރަށް ބޮޑު ލުޔެއް ލިބިއްޖެ ކަމަށް. އަސްލަށް ބަލަންޏާ ހަމަ އަޅުގަނޑުމެން ގޭބީސީއަށް ބަލަންޏާ ހަމަ އަޅުގަނޑުމެންނަކީ ހަމަ ގަނެގެން މީގެ ކުރިން ފެން ބޭނުން ކުރި މީހުން. ގާތްގަނޑަކަށް ހަމަ މަހެއްގެ މައްޗަށް އަޅުގަނޑުމެން އަތުން 1200، 1600 ވަރަށް ހަރަދުވޭ. އެހެނަސް ހަމަ މި ސެލުން އަޅުގަނޑުމެން ގޭބީސީތަކަށް މި ދޫކުރި ފެން ފިލްޓަރ ލީ ފަހުން ހަމަ އަޅުގަނޑުމެންގެ ފެނުގެ ބިލު މި އުޅެނީ ހަމަ 75 ނޫނީ 50 ރުފިޔާއަށް ހަމަ ކުޑަވެގެން ދިޔަ. މީ ހަމަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ލިބުނު ވަރަށް ބޮޑު ލުއެއްކަމަށް އަޅުގަނޑު ދެކެނީ. ރަށުގެ ކެފޭ، ރެސްޓޯރެންޓްތަކާ ގެސްޓް ހައުސްތަކުގައިވެސް ޕިއުރިފިކޭޝަން މެޝިން ބަހައްޓާ ފިލްޓަރ ބޭނުންކުރަން ފެށުމާއެކު، އުކާލާ ޕްލާސްޓިކު މަދުވެ، ފެނަށް ކުރާ ހަރަދު ބޮޑުތަނުން ކުޑަވެ، ވިޔަފާރީގެ ފައިދާވެސް އިތުރުވެގެން ގޮސްފާވާކަން އެ ފަރާތްތަކުން ފާހަގަކުރި. މުލަކުގަ ރެސްޓޯރެންޓު ހިންގާ އަޙްމަދު ނަދީމް ބުނީ، އޭނާ ރެސްޓޯރެންޓު ހުޅުވިއިރުވެސް އަމާޒަކަށް އޮތީ ސިންގަލް ޔޫޒް ޕްލާސްޓިކަށް ނޫނެކޭ ބުނުން ކަމަށް. އެފަދަ ޕްލާސްޓިކާ ނުލާވެސް ކުރެވޭނެކަން ސާބިތުކޮށްދިނުމުގެ އަޒުމްގާ ފެށި ވިޔަފާރީގަ އޭނާޔަށް ލިބުނު އެންމެ ބޮޑު ސަޕޯޓަކީ ސެލް. ސިންގަލް ޔޫޒް ޕްލާސްޓިކާ ނުލާ ހިދުމަތްދިނުމުގެ އެ ވިސްނުމުގަ މަސައްކަތް ފެށިތަނާ ސެލްއުން ވަރަށް ބޮޑު ސަޕޯޓެއް ދެއްވާ، ސެލްގެ ފިލްޓަރާ އެކު އޭނާ އަމިއްލައަށް ހޯދި ފިލްޓަރު އެއްކޮށްގެން ބޭނުން ކުރަން ފެށުމުން ޕްލާސްޓިކު ފުޅި އެއްގޮތަކަށް ވެސް ބޭނުން ނުކޮށް ހިދުމަތްދޭން ފެށުނު. ޕްލާސްޓިކް ބޮޓުލް ވެއްޖެއާއި އަނެއްހެން ބަލާފިޔާ މި ލާރީގެ ގޮތުން ވެއްޖެއާއި ވަރަށް ބޮޑު ހަރަދެއް. ދުވާލަކު ގާތްގަނޑަކަށް އެބަ ދޭ 15 ކޭސް، 20އަކަށް ކޭސް ފެން. އެއީ އަނެއް ގާތްގަނޑަކަށް 700 ރުފިޔާ ދުވާލަކު ފެނަށް އެބަ ޖެހޭ ހަރަދުކުރަން. ހަމައެކަނި ބޯ ފެނަށް ހަރަދު ކުރާއިރު ގާތްގަނޑަކަށް ގޮނޑަށް އެބަ އުކާލަން 24 ފުޅީގެ ހަމަ 15 ކޭސް، 20 ކޭސް ހުސް ފުޅި އެބަ ޖެހޭ އުކާލަން، ސިންގަލް ޔޫސް ޕްލާސްޓިކު ވީމަ. އެކަމަ އޭގެ ބަދަލުގަ މިހާރު އަޅުގަނޑު ބިއްލޫރި ފުޅި ބޭނުން ކުރީމަ ކޮންމެ ފަހަރަކުވެސް ހަމަ ފުޅިތައް ސާފުކޮށްފަ ރިފިލްކޮށްފަ އޭތި އެބަ ބޭނުން ކުރެވޭ. ދެން ކޮމިއުނިޓީ އެމްޕަވަރމަންޓް ލިންކޭޖުގެ ފަރާތުން އަޅުގަނޑަށް ވަރަށް ބޮޑެތި ސަޕޯޓްތަކެއް ދެއްވަމުން މިދަނީ. އެހެންކަމުން އަޅުގަނޑަށް ހަމަ ފެނަށް ކުރާ ހަރަދު ވަރަށް ބޮޑުތަނުން ކުޑަކުރެވޭ. ގާތްގަނޑަކަށް މަހެއްގެ މައްޗަށް ފެނަށް، މި ފެންބިލަށް، ބޯ ފެނަށް 300، 400 ރުފިޔާ މި ހަރަދު ވަނީ. އެކަމު އެހެން ނޫނިޔަ ގާތްގަނޑަކަށް އެބަދޭ 25، 26,000 ރުފިޔާ ހަމައެކަނި މި ބޯ ފެން ގަންނަން. ނަދީމް ގަބޫލުކުރަނީ މި ބަދަލާއެކު އޭނާގެ ފަރާތުން ތިމާވެއްޓަށް ވަރަށް ބޮޑު ސަޕޯޓެއް ދެވޭ ކަމަށް. އެ ހިތްހަމަޖެހުމާއެކު އޭނާގެ އެދުމަކީ މުލަކަކީ ސިންގަލް ޔޫޒް ޕްލާސްޓިކު އެއްގޮތަކަށްވެސް ބޭނުން ނުކުރާ ރަށަކަށްވުން. ސެލްގެ މަސައްކަތުގަ މަސްވެރިންގެ ދައުރުވެސް ބޮޑު. މުލަކަކީ މަސްވެރި ރަށެއް. މަސްވެރިންގެ އަތުން ކަނޑަށް ދޫވާ ޕްލާސްޓިކުވެސް މަދެއް ނޫން. އެކަމަކު، މުލަކު މަސްވެރިންގެ ފަރާތުން ކަނޑަށް ދޫކޮށްލެވޭ ޕްލާސްޓިކަށް ނިމުން ގެނެސް، ސިންގަލް ޔޫޒް ޕްލާސްޓިކު ބޭނުން ކުރުން މުޅިން ހުއްޓާލުމުގަ މަސްވެރިންގެ ފަރާތުން ލިބޭ އެއްބާރުލުން ވެސް ބޮޑު. އަދި އެ ކަމުގެ ސަބަބުން އޮޑިވެރިންގެ ޖީބަށް ލިބުނު ލުޔާ މަސްވެރިންނަށް ލިބުނު ހިތްހަމަޖެހުން ބޮޑު. މުލަކުގެ ބޯޓް ކެޕްޓަނެއް ކަމަށްވާ ޔޫނުސް ހަސަން ބުނީ، ޕްލާސްޓިކް ފުޅި ދޫކޮށްލުމުން މަސްވެރިންގެ އަތުން ވަރަށް ބޮޑު ހަރަދެއް ކުޑަވެއްޖެ ކަމަށް. އަޅުގަނޑުމެން އާއްމުކޮށް މި ބޭނުންކުރަނީ ޕްލާސްޓިކް ފުޅީގެ ފެން. ދެން އެ ގެންގުޅުމުގެ ތެރޭގަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ނޭނގިނަމަވެސް ކަނޑަށް ދިޔުމުގެ ޗާންސް ވަރަށް ބޮޑު. އެއީ މީގެ ކުރީގަ އަޅުގަނޑުމެން އަތުން ގާތްގަނޑަކަށް މަހަކަށް އެބަދޭ 15 ކޭސް. އެއީ ގާތްގަނޑަކަށް ރުފިޔާ ބަލާކަށް ވަންޏާ މި 1200 ނޫނީ 1500 ރުފިޔާ. އޭގެ ބަދަލުގަ މިހާރު އަޅުގަނޑުމެންނަށް މަހަކަށް ވާހަކައަކީ ދާނީ 150އެއްހާ ރުފިޔާ. މީ ވަރަށް ބޮޑު ހަރަދެއް އަޅުގަނޑުމެން މަސްވެރިންގެ އަތުން ކުޑަވެގެން ދިޔަ. ސެލްގެ އަމާޒު ހުރީ ރަށަށްފަހު އަތޮޅަށްވެސް އެމީހުންގެ ކާމިޔާބު މަޝްރޫއު ފުޅާކުރަން. އެގޮތުން އެ އަތޮޅުގެ ދިއްގަރު ކައުންސިލާ ގުޅިގެން ދިއްގަރުގަވެސް މަސައްކަތް ފަށަންވަނީ ތައްޔާރުވެފަ. ދިއްގަރު ކައުންސިލް މެދުވެރިވެގެން ސްމޯލް ސްކޭލް ބޮޓްލިން ސްޓޭޝަނެއް ގާއިމްކުރުމުގެ މަސައްކަތް ވަނީ ފަށާފަ. އެ ސްޓޭޝަންގެ ސަބަބުން ދިއްގަރު ރައްޔިތުންނަށް ބޭނުންވާ ފެން ކައުންސިލްގެ އެހީތެރިކަމާއެކު ފޯރުކޮށްދެވޭނެ. އަދި އެއީ ކައުންސިލަށް އާމްދަނީ ލިބޭނެ މަގަކަށްވެސް ހެދޭނެ. ދިއްގަރު ކައުންސިލްގެ ސެކްރެޓަރީ ޖެނެރަލް ނަބީލް ވިދާޅުވީ، ސެލްގެ އެހީތެރިކަމާއެކު ސްމޯލް ސްކޭލް ބޮޓްލިން ސިސްޓަމް ގާއިމްކުރުމުގެ މަސައްކަތް ކުރަމުންދާކަމަށާ، މިހާރު ކުރަމުންދަނީ ތަން ތައްޔާރުކުރުމާ ހުއްދަތައް ހޯދުމުގެ މަސައްކަތްކަމަށް. މިއީ ކައުންސިލުން ވަރަށް ބޮޑު އަހައްމިޔަތުކަމެއް ދީގެން ކުރިއަށް ގެންދާ ޕްރޮޖެކްޓެއް ކަމަށް އޭނާ ވިދާޅުވި. މީގެ އިތުރުން ދިއްގަރު ޖަމިއްޔާއެއްގެ އެހީގަ ރަށުގެ ހުރިހާ ގޭބީސީއަށް ފެން ފިލްޓަރ ފޯރުކޮށްދިނުމުގެ މަސައްކަތް ވެސް ކައުންސިލުން ކުރިއަށް ގެންދޭ. މި ދެ ޕްރޮޖެކްޓު ކާމިޔާބު ކުރެވުނީމަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ރަށުގަ ބޭނުންކުރާ ޕްލާސްޓިކް ފުޅި، ބޯން ބޭނުންކުރާ ފެން އެއްކޮށް ހަމަ ހުއްޓުމުގެ މަޤްޞަދާ ހަމަޔަށް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ވާސިލްވުމުގެ މަސައްކަތުގެ ވަރަށް ބޮޑު ބައެއް ކާމިޔާބު ކުރެވިގެން ދާނެ ކަމަށް ގަބޫލު ކުރެވެނީ. އަޅުމެން މިހާރު ގެތަކުގެ ފެން ފިލްޓަރު ފޯރުކޮށްދީ، އެ ބޭފުޅުންނަށް ބޯން ބޭނުންކުރާ ބިއްލޫރި ފުޅި، ފެން އަޅާ ރައްކާކުރަން ބޭނުންވާ ބިއްލޫރި ފުޅި ފޯރުކޮށްދިނުމުގެ އިތުރުން، މި އަޅުމެން މި ގާއިމްކުރާ ސްމޯލް ސްކޭލް ބޮޓްލިން ޕްލާންޓު އަޅުމެން ގަސްތުކޮށްފަވަނީ މި ކެފޭ ރެސްޓޯރެންޓުތައް ހިންގާ ފަރާތްތަކަށް އޭގެ ފެން، ތައްޔާރުކުރާ ފެން ވިއްކުމަށް. ސެލުން ގަބޫލުކުރަނީ ކައުންސިލްގެ ގަރާރު ތަންފީޒުކުރުމަށް ފަށާފައިވާ މަސައްކަތަށް ދެވޭ ސަޕޯޓާއެކު، ރަށުގެ ރައްޔިތުންނާ، މަސްވެރިންނާ، ވިޔަފާރިވެރިންނަށް މާލީ ގޮތުން ވެސް ބޮޑު ލުޔެއް ހޯދާދެވުނު ކަމަށް. ޖަމިއްޔާއަށް އޮތް އެންމެ ބޮޑު އެއް ހިތްހަމަޖެހުމަކީ ވެސް އެއީ. ސިންގަލް ޔޫޒް ޕްލާސްޓިކާ ދެކޮޅަށް ކުރާ މަސައްކަތުގެ ދަށުން ސެލުން ވަނީ ތިމާވެއްޓާ ރައްޓެހި ބާޒާރު ކުރާ ކޮތަޅު ވެސް ގޭބީސީތަކަށް ހަދިޔާކޮށްފަ. ނަތީޖާއެއްގެ ގޮތުން ޕްލާސްޓިކު ކޮތަޅަކީ ވެސް މުލަކުގެ ބީރައްޓިއްސެއް. ސެލްގެ މި މަސައްކަތުގަ ރަށުގެ މުއައްސަސާތަކުގެ އެހީތެރިކަން އެ ޖަމިއްޔާއިން ފާހަގަކުރޭ. މަ ގަބޫލުކުރަނީ އަމެން އެންމެން މި ކުރާ މަސައްކަތުން އިރާދަކުރެއްވިޔާ 2026 ވަނަ އަހަރު މި މުލަކަކީ ސިންގަލް ޔޫސް ޕްލާސްޓިކު ބޭނުން ނުކުރާ ރަށަކަށް އަމެން މި ކުރާ މަސައްކަތަށް ހަމަ ވަރަށް ބޮޑު އެހީތެރިކަން ވެގެން ދާނެ ކަމަށް. މި މަސައްކަތުގެ ތެރެއިން ސެލުން ވަނީ ދާއިރާގެ ތަޖުރިބާކާރުން ބައިވެރިކޮށްގެން ފޯރަމެއް ވެސް ބާއްވާފަ. އަތޮޅުގެ ރަށްތަކުގެ ކައުންސިލްތަކަށް ވެސް ދައުވަތު ދީގެން ކުރިއަށް ގެންދިޔަ ތްރީ އާރު ފޯރަމް. ތިން އާރު ރަމްޒުކޮށްދެނީ ރެޑިއުސްއާ، ރީސައިކަލްއާ، ރީޔޫސް. އުކާލެވޭ ޕްލާސްޓިކު މަދުކުރުމާ، އަލުން ބޭނުންކުރުމާ، އެއިން ބޭނުންކުރެވޭ އެހެން އެއްޗެއް އުފެއްދުން. އެފަދަ މައުރަޒެއް ވެސް އަތޮޅަށް ހުޅުވާލައިގެން ސެލުން ވަނީ ބާއްވާފަ.